Agighi hupe kümtsü lau tsülpaghi ani. Video hipau mlala keu kimija khutou ye ningu no akuho kilo nizatsa simtsa hami lakhi kini ishi pipimili chekeu tipaqo shikithekile nu shikeu. Lo kümsü ghenguno ke kümtsü pelo apa süshi ashaghuto lo jutsü peni ke khunju ani. Nizatsa simtsa hipau ye mlou lono picheghi keu ningu kümtsü ni khani. Ike mlou lono picheghi keu tsa hipau ningu no ishi ni tikheli mino. Zile no ningu lono pikiriju ve pe ayete, achipi kumo kepi ilo kümsü tipau akeu ghenguno video hipau mlala ani ke. Ike hipau lo nizatsa hipau ye inahu no mlou lono picheghi keu atsa hipau ningu no ishi jolo kilo John akehe lakhi ajo lakhi lo shi pighi kelo ningu akuchou no ithi ani. Abo thu lono atsa ai, atsa hu ye Alhou gho lo ai. Eno atsa hu ye Alhou ke ishi ningu no pichekeu ithi ani. Ike atsa hipau ye inahu no acheghi keu, Alhou gho lo acheghi keu, atsa hipau ye Alhou ke ipi ningu no tishi gihu cheghi keu. Vetha lo eno ithulu chekeu gholo. Tishi vetha laghi aye, ningu atsa hipau ye napogha pikiriju ve kepu kumoe. Ike simtsa hipau puxu süsü aduku shashi pimesü hurla keu ni akhoto shakimiju atuye. Aphi kileghi email pe tipau vechoghi, maye bolo guptsa ti vechoghi, aqo holo guptsa ti vechoghi, shaghi bigim akhoto shi hipau puxu süsü hurla keu ni vetha kuliye. Akuho kilo no. Ye kughuno akuho kilo no pe aye, ningu Christian miqo ye apine dolo atsa lo ghuthu kutomo akuho kilo no kushou keu do shi acheni. Ike lo akuho kilo tilehi inahu lhotsa phive kimiqo no Bible aligaku hipaqo mla phepu hili no akuho kilo inahu no ishi simtsa shikekbe sü ighi keu, pi ighi keu gholo no hipau no alo phusi ighi lani ipi ni ghono imlu tikhi shi achede. Ike lo ye ningu no akhoto no mission field kutomo ani, mission yeghi laghi ye WSBK, Mwain Tomon, Aizito, Sabak, maye kütau ishi ningu no ishi ju ighi keu lo kilo hipaqo lono simtsa panongu no pe khapu Bible mla phe acheni, aligaku mla phe acheni, ike hipau lono simtsa alokhi puxu thelo ani kemu ningu no amkho hipau lo ju lo ye akuho khami lono. Akukuhou lakhi kini lono simtsa, lisa phimno simtsa pu pikiriju ve tsa ye, tipau no kuju shi pimhe pe ani sho. Kusho peno pe aye alhotsa kimiqo no ashini to miqo no alhotsa pi akirin shi sü ishi jolo keu lo ye ningu Christian miqo ye kükümgha alhaghi kutomo lono mgha lo keu shi acheni jelo ye panongu no keu pi keno ningu tipau pulu pe vecheni, tipau pa pe vecheni. Ike lo ye simtsa shaghi nomu panongu no keu pi keno, ningu no tipau pulu pe ve pa pe ve keu lo kilo, tipau kumo keu pikiriju lo kilo ningu no tipau no kuchou kugha shi pimhe ve aye tipau lono simtsa hipau pesü kübami ve ani ke lakhi kini ishi ilo kümsü keu kutomo ani ke kimu lakhi kini ishi ningu no akuho kilo pipimili chekeu hipaqo finish ani. I lakhi atughu no finish keu no ningu akuchou no ishi picheni. Alhou pe lono ghi okümgha tsü peni ishi picheni. Ike lo ni vetha kuli hipau ye ghi ilo ghi hipau ye Alhou pe lono ghi okümgha tsü peni pani ye. Khula kütami ghi kümgha vesü pu Alhou ghi kümgha tsü peni pani keu. Ipi vetha lani ye ki achipi kumo ipi kümsü lani. Tighenguno itehi ye shikithou lo ve peni shi keu ye Alhou pe lo okümgha tsü peni ghi sümo ve pu tishi pimhe lo ye ighono aloe. Akiniu no axupushu, alhopushu tsüpeni, alho vilo khujo lo jilaghi, o pa xupushu, pa alhopushu sülopeni. Ikemu ni vetha ulpilo ye, axü hipau ye, ningu hipau ye pushu lunani. Eno axupushu peni shina ikemu, alho hipau ye, ni phi, hipau ningu lo hipau ye, pushu, eno pa ye, pushu vemla. Ipu, ino kusha, yo kusha, ikhonya. Kethono, eno pagha ipi mpi ikhonya mu tipau pushu sülopeni tipau ye, eno pagha lo ye tiye shimla nani kashi kümsü ani tighenguno axupushu alho pivi ikhonya shaghi no pushu shaghi no mu pivi likeu alho pivi likeu le. Axupushu alho pivi lupeni ishi tipau gholo no pivi aiteni ighono alokepu shi ghini lani yo chipe mheni ove peni ye khunju ani. Aküthü shi lakhi. Akeu no ninguno kütüna peni. Ije kümsü jala ye new mission field gholo akuho kutomo cheni. Ije akuho kutomo akeu, akuho lakhi pule kuna new mission field ngo no kukuho kütüna akeu ishi peni. Ije mo ye pa ye de, akuho kümtsü sasü kütüna akeu tipau ye kumoe. Ipu de kütüna ye de atüna tipau pier peni, jona nye ni pini ye, mission field tipau no abo. Ipu akukuho qo no, aloka qo ke ive thakulu jikhle ye, ninguno John akhe churu pungu, ajo pungu lo jola ye, niye, Jisü no niye atsai bo, eno nonguno aloka qo ke ipi ninguno tipau ithi ani. Ije tipau jikhle no akukuho kütau ye, kütsü kime pe ajo qo kuho pini shemu, nga ye aloka pini shemu, ishi kütau je kunje thono, ni kukuho, ni mission field gholo, kütüna pe ajo qo ipi tipau ye pi peni shamu je ipi lakhi ti pitsani. Abdiu no, ninguno kümsü jala ye new mission field ngo Arunachal kukuho kuloji akeu peni. Ijala ye nye tipau kuloji akeu tipau ye nye chipi peni shamu. Kughengu kuloji ipe pa ye, pano Arunachal kukuho ghi masha ye kuloji anjeje, pano ghi nilu homa sanate, nilu pano luha anjeje. Ije mo tipau kuloji kumo pu, tihi no aghola kütau no maqe tiu nom kütüna le. Arunachal ngo o ni mission field kuma kuloji kumo pu kütüna la keu ishi pa ye de. Tihi no lakhi alo ju gasha je thono kuloji ipi tipau ye pi pe tha bi sha mo ta tipau lo ye. Lakhi apungu lo ishi kümsü la keu no. Akuho khami no, akuho jila khami no ishi, akhoto no hiya totimi holo khami no aza sana kukuho ishi kusho no khami ishi kuho ju tipau ithulu peni je. Aza sana kukuho pu pano nga aza no pu mla khel ku khel je no tipau pesü no pio alo mla ju tipau ithulu peni je mo. Panongu ye de alhoksa kutomo kumo pu aza asana tipau atsa tipau pesü no akivik do kulo süpu. Pishe no kuhol ju she ye thono alhoksa kutomo kumo panongu vetha ku lukunu shi je tipau asana tipau atsa akivik do sü je je mo tipau atsa akivik do sü lo tilo timi khami ye mtha pu asana tipau ye kuja la atsa alo ju gashi. Tipau mhe pini me ju kutomo ithulu peni je. Ipu asana hipau no angaje kümza timi kutomo no asana hipau pesü no angaje kuva kea hipau asana hipau yini kümtsü ithania. Akhoto shi ilimi qo no apaza jila acheje lo jilo, panongu sana tipau panongu no pektsü che ju ninguno ithani. Nje hiya asana hipau ye aküpka je apaza jila puka pe küsü pe khiche ju asana hipau ye. Ije apaza jila ghili hujeu lo jilo, maye kujela, ajil khe gu thokha, ajil to manjim, ghili hujeu lo jilo, athi küsü no peso jechve, ipu hekimye tipau pesü pano küsü pe khilve, pano di külau jeu lo jilo, pesü unie no, ishi do ju la, tipau ghola, pesü asana ipchen jecho, ijela gilai jeu lo jilo, pano ye kutaki shi ani topui ghi kea, ipi khaghi injil jolo jila, apaza no aghili tosu jino, tishi chi tipau akhupa sü ye tito peghi, o asana no, peghi pemu de pe phemo ve, küsü pe khive pe, ishi kaghi ghi hu asana hipau ye aküpka nhemgha hu, apaza tilapka nimbi kim tilapka ju kumonpi, ijima asana hipau ye sükümzü live pu sheno kujela, aza noqo no, awu lono, mla phel ju ma kujela khanpile. Au tsamgha mla kulu kujana ishi kha alo jela khami ku phel pu, tishene mhel va ye, alo jipu gha shi kümsü phel ju hu. Hipu pikeu lo jela khami lo za va na ma kipni khis pin shani, hipu lukul ba gha ye hipu ko kümsü shi chol pin je shi kim thani, akniu akthu lo tari kujala khami, ningu shi kümta glel ju, ikhi glel ju, khami video besna, snan je kümsü, akniu video kesa pin je kümsü lo khami jani shi kim thi.